Ya, masuk. Iya, Iya. Aduh. Ya. Tambah dusun. Bener-bener bae. Siapo namo kau? Cik Daus Nang Ciboy. Nah, dah budak sikok ini. Balik ke mano tu? Sinilah, lain lah. Dak usah cecek takut, biasa bae. Biasa bae. Oi. Tuh, nih. Di Indralayo. Selesai. Indralayo, tegas dikit. Ini. Kakak. Bertanya pula. Kau baru masuk berapa menit cak akrab-akrab? Bener, betanyo nih yang berapo betanyo. Tahun, Kak? 3 tahun. Kasus? 351 penganiayaan. 3 tahun, baru sebulan. Oh, iya. Kakak berapa tahun? Aku? Hah? Nah, ih, kau 5 tahun. 5 tahun? Ngapo, Kak? Nyopet? Nah, tahu. Dah selagi betanye, tahu. Hei, kau berapa tahun? Apa? Berapa tahun kau? 7 bulan. 7 tahun. Lamo. Apo dio kasus? Dak behelm. Lamo. Dak behelm. Helm keno 7 tahun. Jadi mak ini ceritonyo, aku ni mobol minimarket, lupo make helm. Ado CCTV. Oh, sesuai. Maling. Eh, kau. Maling kau ni. Ih, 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 kau. Kau. Nah, kau kat tepi sini kau, eh. Kau kena, kau. Kau. Kau kan yang ambek HP-nyo tadi. Iya. Mana tunjuk HP-nya? Ya Allah. Mang, lepaske bae, Mang, lepaske bae. Oi, dah kau. Iya, kau sampe jugo di sini. Dah baca, dah baca. Kau dah berlari dah aku ni. Mal, kau dulu. Mal, kau mata kau apa? Ngelem kau ni, ngelem dia ni. Minta ya, minta. Mabuk, dosa. Mamang, lepaske bae. Kau. Bawa, bawa, bawa. Polsek Layo ini. Ini. Siang, Pak. Ada apa, Pak? Ini jambret, Pak. Ini, ini, Pak, Pak. Jambret apa? Dio ni jambret, Pak. HP aku nah, Pak. Nak ambeknyo, Pak. Lari balik, Pak. Lari balik, Pak. Kenapa, Pak? Anjak, anjak apa? Biar, anjak. Siapa korbannya? Siapa korbannya? Aku, Pak. Korbannya, Pak. HP aku nah, Pak. Mahal, Pak, beli HP ni, Pak. Mana ada di Palembang sini? Ai, orang-orang itu jadilah, orang-orang. Buat laporan dulu, ya. Lari balik ke, Bik. Ai, tapi kau tadi kau pegang tadi. Oh, tapi nanti ini sudah di kantor polsek, kito terimo pengaduan. Ibu duduk sini. Saksi banyak, saksi banyak. Ya, duduk sini. Dia orang mana-mana. Oh, jadi. Ya, Maria lah, bawa di sini, Maria. Jadi kita terima dulu laporan ibu sesuai dengan pengaduannya oleh ibu. Iya, Pak, siap, Pak. Ibu, jadi ibu tunggu di sini, laporan ibu akan diterima di sini. Iya. Jadi untuk tersangka akan kita amankan di dalam untuk dilakukan penyidikan lebih lanjut. Oh, penjara tuh, Pak. Penjara tuh, Pak. Dalam, Pak. Mati, Pak. Anjak, Pak, anjak, Pak. Awas kau. Gila, ini dah. Anjak kau. Oh, Pak, oh. Hei. Hei. Ni melawan kau ni. Oh, idak, Pak. Iya. Ngapo kau maling? Sengaja, Pak. Jadi kau inilah yang galak maling di Pasar Inderlayo ini. Hah? Idak, Pak. Idak, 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 idak. Kau inilah pelaku-pelaku yang selama ini banyak laporan masyarakat ini. Baru sekali inilah, Pak. Siapa nama kau? Miko. Namo lah bagus, gawe kau mak ini, maling, nyopet kan? Punya ibu tadi kau ambek? Yang mana? Yang mana, yang mana? Iya, Pak. Kau tahu-tahu? Iya, iya, iya. Coba cak mana ceritanya? Jadi cak ini, Pak. Nah. Aku ni kan berjalan. Nah. Betanyo dengan wong. Cuma wong ni cak cuek galo. Apa? Aku nak nyari polsek. Ke polsek ini, sengaja ke polsek ini? Heeh. Betanyo apo dengan wong? Bertanya di mana polsek. Dak katek yang tahu. Buntu akal aku. Jadi? Wong cuek galo. Makenye aku ngambek HP tadi. Nah, ngapo tujuan kau nak ke polsek tadi sebelum kau ngawe maling ini? Iyo, Pak. Aku ni nak buat surat kelakuan baik. Nak begawe di pabrik. Makonyo, Pak, aku nak ke polsek sini. Surat kelakuan baik? Iya. Nah, ngapo kau maling? Ngambil HP tadi biar diantarke wong ke polsek. Uff. Alang buyan kau ini. Tetap bae itu namanya maling, 362. Eh, kau ini. Eh, siap. Izin, Komandan. Ya. Ini TSK kita, Komandan. 362 di Pasar Indralaya, Komandan. Proses aja lanjut, karena udah sering meresahkan di wilayah kita. Siap, Komandan. SKCK aku cak mana, Pak? Tebuang kau! SKCK, SKCK. Tebuang! Nyari pulo sapi ni. Mobil dak katek. Hari lah sore. Rugi. Balik modal di bau. Tek sapi ni bae ni. Dari 10 juta jadi 8 juta. Mobil dak katek, pesan lah datang. Lah sore belum ado penumpang ini dah. Ke mano nih? Mak mano anak bini nak makan ini dah. Jalanke be, kalu be ado tarikan, ado rejeki. Ah, ya Allah, mintaklah ado rezeki hari ini. Ai, dah lah sore hari. Kagek wong dak jadi ngambek. Tai sapi makin pekat ini. Mang! Hei! Mang! Nah, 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 nah. Ada yang manggil, alhamdulillah. Hei! Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Mang, Mang. Si Mang. Ya, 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 hei. Ya, ya, tunggu, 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 tunggu. Nah, lokak ini caknye. Mang. Apa? Nah. Pakai mobil? Iye, bawake sapi nah. Oh, bawake sapi tu? Iya. Di ke mana? Palembang. Palembang? Heeh. Di mano Palembang? Pasar Kuto. Pasar Kuto. Pasar Kuto jadi. Habis maghrib ini dia ndak sampe, ekspres. Minta ekspres habis maghrib, iya. Pacak. Repot wongnyo men dak sampe. Jadi, jadi. Pacak nian tapi. Dua ikok kan? Iye, yang inilah. Ini oh. Sikok, sikok itu. Iya, iya, iya. Ya? Jadi, jadi, jadi. Ya? Juta lah. Bener, Mang. Lah, sapi due ikok. Sapi itu besak galo, Dek. Nah, ai, dah naik angkot 2000. Yoi, Dek, angkot 2000 jangan samoke ini nih. Nak cepat gawe nih, kilat galo. Adek nak minta ekspres. Sapi due ikok, nak sampai sebelum maghrib. Ye jadilah sejuta. 200. Ada, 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 ada. Tiga squad. Cak ini nian kamu nih. 200 lah. Ada, ada, ada. Jadilah. Tiga squad. Mahal, Mang. Jadi 300. Ya sudah, daripada ya. Tarik ya. Ha. Naiklah sapi dulu. Nah, dak usah buka. Kalu ditutup ini, mak mano sapi nak naik? Itulah masalahnyo. Sapi nak duduk depan. Sapi? Die nak duduk depan die. Sapi nak duduk depan? Iya. Sapi itu nak duduk depan? Heeh. Kau suruh sapi itu nyupir, beber aku duduk belakang, eh?